إمنانين نغ عزينين، وانيك تلام داخل المغرب نغد برا نس، مرحبا يسون ك الحلقة تضنين ديك البرنامج نغ ما راد نش أساد. أساد يلي قيد نغ الشيف الحسين الشيباني، نا غا يسمع ثاني شي الوصفة تضني إن شاء الله. نعجو قيت ما غا يسمع. مرحبا يسك. بارك الله فيك. مرحبا فيك. إس الصاحت تهنا؟ كل شيء على خير، زيارة خير، زيارة المان. أد نعجو أستاذ ماتا الوصفة غا تطيب، ماتا المقادير ديكس يلان. أسا إن شاء الله نسيريت يات la tarte إن شاء الله، نا يان amandine aux fruits. Amandine aux fruits. Amandine aux fruits. ماخ أليك اسم نس amandine؟ Amandine aux fruits، يتخ ديس les amandes، crème d'amande، يعني اللوز يان لغبرت، يعني أجنسو. إلا فلانس les fruits، يعني تسمى amande aux fruits، amandine aux fruits. اختصار. إيه، واخا. أيه. المقادير نا ديكس يلان؟ المقادير ورا عندنا شي، يعني تفسوس la préparation. غورخ داغ فرينة. فرينة. هي غورخ فرينة 350 غرام الفرينة. غورخ داغ 60 غرام السكر، سكر سنيدة. غورخ داغ الزبدة 120 غرام. أيا. غورخ داغ يوت تيغلايت. تيسنت. ين sachet la vanille. تادا، تادغ أيا la pâte. تادغ ديال la pâte. أيا. صافي. بالنسبة للسكر، السكر السنيدة. وانا ور اتيجي غير يخدم س glacé، إيه. ولكن دور أديك سي جام لاص. يتندير، دير سرخوشي شوية la pâte، دير زميومة. ترزم شوية. إيه. غورخ دا دغي دغنا الخمسة العناصر دي غاية، غورخ ديك crème d'amande. La crème ديك س l'amande، إيه. أيه، ن اللوز. اللوز. لغبرت ن اللوز، أيه. لغبرت ن اللوز. غورخ دادغ 150 غرام تين اللوز. تين اللوز. L'amande. غورخ دادغ سكر 80 غرام. غورخ سنات تغلاي، 50 غرام. 50 غرام من الزبدة. إيه، 50 غرام الزبدة. إيه. وادغ crème d'amande، ناس إن شاء الله زيس نعمر أجنسو. تادا غا تعدير ديس la crème غادي تزقا فلا. أي، أدغرت من نقار سدة. غورخ دادغ العصير. إيه. إيه. غورخ العصير، غورخ السكر على حسب عيك ميزانك، يا ربعة غا جاب خمسة، يعني 50 غرام، 60 غرام. إيه. غورخ دادا sachet ن flan. Flan. آه، flan. غورخ les fruits ناس يا تزين. غورخ الحامض، غورخ البرقوق، البنان، كيوي، د يمح ن واضيل، د يات branche النعناع، تنسرس. يقول فليش. يمكن les fruits وان غر سيلان شا ضنين أد يخرف شوية. أد يخرف فيها، ماشي مشكل. مش غير يخسا الحاجت ضنين، الخوخ مثلًا. غتشال الحاجت الخوخ، ضنين. أنا نزين، ماشي مشكل. لا، لا، ماشي مشكل. غير يات الحاجت، البنان نتا، أد ور ت نتبي أرد يوجد كل شيء. الوقت غن. نتا شي شوية يكتي سبيت، ديت تبخين شي شوية. أيا. خصها يمح الحامض، أم نتا أم تفاح. يميح ما ور يتي، أيا. ما ور يتي قلون طرحشان. أيا. نبدو س la pâte. س la pâte. آه. باش تروبوزا تامز يمح ن لوقت. أيا. نزري س لخدمي ياضن. أيا. عندك ست سيا. أنا رشوي ست. أيا، كبيس. صافي. ما تاخذ ماني كاع تخدمو. أيه، لا. La pâte نتات نغد أر كتين أد يوزوت شوي نغد أد يزاي. خصت غير يعني يمح. ولا ديمشي ولا ديمشي. خاطر إيه، خويا. يعني غاش متصافي. ديمون، إيه. غير، ديمون، غادي إذا تنكت س rouleau، أس تسرح، أس تدو شي شوية س rouleau. أيه. أتلا la pâte brisée، تاني la pâte sablée. كيف كيف إيديانز. La pâte brisée غير يوت، sablée دا تنتقا س أوفوس، دا تنتقا زبدة د فرينة س أوفوس، دا تنترمل. أيا. تادا نا نسيرا سا، أد نقر كل شيء ك يوت تيكلت. صافي؟ صافي، واخا. يطرى جاوز. هي. الزبدة شحال إيكيد زيكس؟ 150. 150. إيه، تقدر تزيد يمح الزبدة، 50 غرام تاع الزبدة. أنا سلا الزبدة، دي تدو شي شوية كتو يهشيش. إيه، إيه. تيغليت. تيغليت كلو. س وراغ د وملال. س وراغ د وملال، إيه. إلا وان يتخدم غير س وراغ غاس نتا. إيه، ماخ أف أك نان غير إنك تيغليت كلشي. إلا الناس يتقا غير أوراغ. يعني ما حنتي سنس، دغي أدغ نقدر نقا كرا وامان نغد يمح الحليب. باش نزيد يمح وامان نغد يمح الحليب، نكستن، نقا أوراغ د أملال ن تيغلايت. صافي؟ دو ناس نخدم مزيان، الزبدة ترقى، أر ترزم. تيسنت. Sachet دغنا la vanille. La vanille. تاهي. ور تشمر sachet، غير شوي. La, ɣir ci cwiya, ɣir ci cwiya. Adɣi ad-tt-in-nxelleḍ. Kud trqqa zzebda, trẓmi lidam. Kud trqqa zzebda, trẓmi lidam. Iga ɣa txemmer la pâte, ad-nɛdir la crème. Crème d'amande, iye, la crème d'amande. Ad-as-tnum s ufus, da trqqa. Xsat txdem mzyan, ḥma trẓem. Tɛeddi ar daki, la tgdi tṭrufa imẓan. Ṣafi, bac ad-tt-in-smun xf lmarbra, ad-tt-in-s ufus, s ṭṭrf ddɣ. Usa-tt ur tsudlak, neɣ dɣa s afus al trẓem beɛda? La, dak trẓem, nek trẓem deg-s zzebda, ɛad ad-tt-in-kat tsudlak. Hak twasa trẓem mzyan. Ayya, wasa. Hata trẓem dɣik, ṣafi. Zzebda nek s-ilan sa trẓem. Ṣafi. Neḥtaj ad-llak. Ac cwi n ṣṣber ad-yili g uɛeddur-ns, ayya. Ḥma trẓem. Wasa ad-tt-nɛdir s lmedlek. Dɣik, ad-tt-nsnedlek. As-nek s lxaḍer. Ad-tt-id-kkes imci. Ayya, la ttiri cwi n ṣṣber, ayya. Ad tt-id-kkes imci, bac ad tḍur. Ṣafi? Rriɣ-d lmul-nna. Ayya. Lmul, ad-tt-id-nna. Ɣas tgget cwi n farina zg wadda, la? La, ur d-ilsa. La, ur d-ilsa. Ad nserxi cwiya, ad s-nreẓmi si miḥ, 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 da. Ar tkemmel. Ixṣa ur t-ntebbi dɣa direct, mc t-nebbi, as-nini nsbedd ay-d-ɣan n ṭrufa. Ayya. Ma yetq, da tuggzen kulci-ten. As-ak-tenwa, kulci tuggz si zdat. Ixṣa as-nini imci ad s-nserxu s ṭṭraf imci. Imci da. Ḥma ad t-nṣanneḍ di disan lmul. Dayem imci. Ar dik tuggz mliḥ. Dɣik. Ad nbbi disan. Ayya. Ṣafi. Xṣa ad t-nceyyeḍ cwi zg disan. Ad t-nceyyeḍ cwiya. Ayya. Iwa d ad thegga tirmit in ca llah, yak? Ha? Dɣik nek tnebbi, nsa gzes imiḥ s agensu. Ṣafi? Ya. Ad nsbedd ɣik lḥerf da. Lḥerf da ɣillan da, ixṣa ad tinsawḍ lɛejina. Ya. Bac ad d-tguz. Aya. Ad ur tguz, teqqim dik ṭṭrufat xwant. La. Ixṣa ad tamẓ ixf-nnes. Aya. Qbel ad tt-nsnu, ad tingger ɣik tlaja, yan imiḥ. Ɣas akka ɣa tkemmreḍ lmul, ad nɛdil crème d'amande in ca llah. Rebbi. Sat nreg idis wen wasa. Sniger k tlaja. Bda. وسام، ما تنساش الحسين، أيه. أني. La crème d'amande. La crème d'amande. ديك واش غنيضا غتكتب. أيه. اسمي كاين le fouet باش أو تسير الصوص. إيه. الزبدة. أيه. أيه. السكر. شحال ن زبدة تنيضاي يديكس؟ نعم. شحال ن زبدة يديكس؟ الزبدة 50 غرام. 50 غرام. 80 غرام من بداي تخلطنا. أيه، نخلط شي شوية مليح. أيه. هاد les amandines اللي تدون، اللي تيزيرن les pâtes تيدها. بالأخص هي سنتي الفروس وفلا، دا تيزن عاود المنظر داك التيلي. أيا. تقدري تتسمون شوي. تسيدنا دي سمون شوي، سنيدة أو دي دا أرتسوف. أو إذا تنقوه في الفران. اللوز يقال الغبرص، دا يتسوف. اللوز يقال الغبرص، باش ونرى تيسير. اللوز، استيقاس دين ك وامان. اللي يتسوق ك وامان دي يسلق. دي يسلق ك وامان. ستاش شوي القشر. ستاش القشر، تنس، تجد دين شوي، يعني ميح. تزد. ولكن إذا تزد، زيد س ميح ن الفارين باش يديك ميح ن اللون. أيا. اش خاص نتا وريتا كاللون يانا موضة. موتي يد كلاس وسط. إيه. كمرت كثيرة تنكسر. كمرت نكسر. أراد المول ن la tarte إيه. اللي يحكي لك. إيه. إيه، تسلم. واش هذا الصوص؟ هي الصوص إيه. الناس. الطرنجات. هادو تيدير الطرنجات من غد la poche. حيت هاد النتي الحلوة لا تيزيل، نيني بزاف المناسبات، نتغرخت للعائلات، نعدل. إيه. نيت ك الثلاجة، نسيت نقدمت، لا تيزيل. تيزيل، ولا تامز شنا لوقت. وغا تامز لوقت. تامز. أتين تسرخ شوية س الطرنجات. إيش نوع؟ دا تسوف، دا التالي. تسولا تفوغ غ وفران. إيه، سهل. خصها تعديل مزيان، زك ديسان حمرت. ما خي تدغلي تني ك الثلاجة باش الطروفات سدة. درتي نسوج مصفرة، ضرب كاع تيكلز. الفريق ستدير غادي يجينا على 200 درجة، على 210. باش غادي نزيد الطروفات عاد نقص 180. نخف الخاطر نسيت 20 دقيقة، هذا الدور تصاوير. صافي؟ مهم. بغي أتساوي صفر. هاتي ما صفر. أما هنا شحال الوقت غتقيم غ وفران؟ تقريبًا يات 2 دقايق، هي 200 درجة، هاتايا، هي 200 درجة. من بعد 2 دقايق عاد ناويت 180، نغد 170 درجة. صافي؟ باش الطروفات أدور خوون. دغيا كنعدل. اييه، le coulis، ميس نس le coulis. Le coulis. Coulis d'orange. اييه. ديكس يلا العصير ن الليمون. العصير. داك السقم اييه، شوية. سي بوطا. تقريبًا يان نص سيترو. هذا هو غير لهدا. سنيكر السكر. شحال ن السكر أيديكس يلا؟ سكر 70 غرام، 50، 70، 50، 60. مهم. يا sachet ن flan. Sachet ن flan. اييه، وديال framboise نخدم. خصها ديوت مزيان، حمادي. لا، غير أد يخلط يان إميك، صافي. خصا أد يخلط صافي، مزيان. غير يان إميك. إذا سيب البوطة. صافي، شتي كينا. شوف حسين، أنا عرفت إيه. صافي، كستي. صافي، صافي، كست. أتني غير غاسدة. صافي. دروك أنا عند دروك يفروي. ولكن قبل يخصها تنجبد، تنوا غ وفران، غتنجبد. لندقة واسعة. إيه. السيرو نتا يعديل. نجات اللي كيبقى شوي. لا، دغيا كلشي يوجد. هاتي سهية. هاتي الكاس. أتناجات تسميد شوي، ما درت. أد تسميض شي شوية. هاتي نكسي السيركل، تسميض يعني إميح باش أد نسكر ديكوراسيون، أدور يدوب. صافي؟ حما ور تفسي. إييه. أنا الناس le support. Support. نكس نيمشي. صافي. ترغا. يعطيك الصحة. هادشي ف الثلاجة؟ شتي ف الثلاجة، شتي ساعة. تفلا. تبقى فيه مليح. C'est bien. واسا دغي نعدل الخضر. إيه. ماشي الخضر. نعدل les fruits. Les fruits. أد إبي انت بوي مزين، ماد؟ أد إبي وبيا مزيان. بويا مزيان. نبدو س الكيوي نتا د أمزوارو. كيوي أس نبي طرف. نبي أس غ زيا. نقص. صافي. أمونا، لا تختارن les fruits نا غير إلان ڭ الثلاجة. Les fruits نا إلان. نكني واسا نيا داد، نيا الكيوي، نيا البنان. إيه. ماش غورك الخوخ، نغد غير خشبين. الخوخ، نغ بوعويد، التفاح. هات تزيل نتات، غير نا إلان. الفيكيت على طول. الفريز نتا د إزيل. الفريز د إزيل، إيه. أس نمزوارد زيس سنات. تزوق زڭ أفلا. زڭ أفلا. تني الدوور. غير ف الكولي. لي طاطا لا تزيل نيني. خص غاس la pâte نعديل مزيان. د السيرو نغد أونا ڭيت زڭ أفلا، نغد la crème نغد أونا ڭيت زڭ أفلا. أنا الكولي، لا أس تينين الكولي. الكولي. ونا تسكارن إ les gâteaux glacés. الكولي، هي غاس أم السيرو نتا. لا، أد يامز. يعني ما حد يبرد؟ إسول أد يامز. أد يبرد يامز. أد يبرد يامز. خصها دغي يشتنوا ڭ المول. يقول تقدر زعما لا كان طرف ناس تنقص دمختها. تستيك غير س الموس إمشي دا. التعديل. أي، غير التعديل. ولا صوت تشتي إمشينا. تي كتنزل أنسخو يعني ما حبا دا تامزواروت. غير يعني ما تسو شوي. إيه. أمونا أك نيغ زڭ إدا، دغي يظهري أم السيرو. غاس نتا يعديل س الليمون. دي تقسح هو دا. إسول أد إقسح. إسول أد إقسح. صافي. أت نسي إمشينا إقسح. د إقسيح نتا ف ساعة. تسدڭ إميح ن السيرو س كوي نسوي إمشي دا. دغي نبدو س طريف ن البنان. صافي. أتن نسرسي إمشي دا. س طريف ن البنان. أداس نسدور زڭ إديسان البنان. نكني غير غاس أر نڭ الألوان ديس. إلا وين الكيوي، د وين البرقوق، د وين البنان. أت نعديل الألوان نسن حما أد وشين نضرا إزيلن. عاود الرمان، إيه، سوس الرمان إمشي دا. هذا وين نغنسي، إحبوبن ن الرمان. إييه. قلت شي شوية مسافة لي، زوين إمشي دا. هذيك أمونا غاد، هات تڭيت السوادير. إييه، هذيك المنظر. دقت ن الرمان، غدا. الحاج يجي ناكل fruits، هات تيكر المنظر، أد ت نسير، ماشي مشكل. المهم، خصنا نتشو صافي. كنا مونتيني ديما، تين أي تيت لا تتاي نتات. إييه. خصا أت نعديل الشكل نا تراي نتات. صحاب. أدغيك، أني دغيك ويضغي يمشي الطرفة. حسن السور كيوي. تسورد زيت السيرو زڭ أفلا؟ سول غادي خصا زڭ أفلا. السيرو ديس إكن المنظر. هاي la pâte حما أد تسو شي زيادة، ترخو شوية، تيزيل ڭ لماكلا. إيه، تبرد. هذا تيتشن شي شوية تبرد. نوسا سدور البرقوق. أي تشكل الألوان لي تكات، لي كيكا الشهية تشد زيادة. الشهية؟ ما حد الرجيم. هذه لا تزوق تي زڭ أفلا. إيه. يات، أت نسونطرا ڭ واماس. إييه. صافي. تيد يان نسونطرا يوسا د. يوسا د. يوتازيا. يوتازيا. صافي. نيڭاس يون طريف ن الحامض. نياك سيرو ن الليمون، أود المذاق ن الحامض د الليمون، نزوق إيس. يعني أد إنين مدن هات إلا يد الليمون د الحامض شوي ڭ السيرو. إييه، صحا. صافي، تخرجت صافي. سلاتي. تخرجت صافي. بغي، أنا خص غير يعني إميح. إمشي. شوي شوي ألتو. إييه. إڭا صوت سوين، ما غاس تزايد ڭ أفلا ألتو. طريف ن النعناع برك. صافي. أد تسو مزيان، أد تسو la crème مزيان. حما أد هشوشي. إييه. ثاني راه تيت زڭ أفلا. إييه. باش نس نكمل. سرس. هذا ولا هذا سرس. الكسرة. إييه، كسرة. ها الشكل نس أمونا إزيل، ور ديكس بزاف ن الألوان. إييه. توهن، ور ديكس الحاجت إوعرن. توهن. غاس la pâte خصها تخدم شوي. أد تخدم شي شوية صافي. أد تخدم شي شوية، صافي. خصها تخدم، ناد شوي ڭ الثلاجة تسميض حما أد ترخو. إيه. نعاود نخدم ت ألتو. إيه. عاد أت نسو ڭ المول. إيه، صحيح، صحيح. و تبنا إن شاء الله تعجب، إن شاء الله تعجب ونا غير إن شاء الله. وبالصحة والراحة. الله يرضي عليك. الشاف الحسين، كنت شكارك ف الوصفة ياد إزيلن. بارك الله فيك. رتها مدن نا عليونين غيدنا، إن شاء الله تعدلن غير ڭ تدار نسن. إن شاء الله. تيليد إيدنا ڭ الوصفة ياضنين إن شاء الله. أد رحيم ولا رحيم ديلا مسلم. إن شاء الله. إيه ديلا. إن شاء الله. إمنانين إعزيزن، نجاكن ڭ لمان د لهنا، بالصحة والراحة.